Mulia, surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ireuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék mulia. Meunyoe trok bak iék ngon ék mulia, payah tanyong laén. Maka nyoe iék Nabi, ék Nabi sabé takheun. Neutôh iék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya. Neutôh iék ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iék Nabi, hantom tinggai ék Nabi, Teungku. Lheueh geutôh iteugom lé bumoe, i'uet. Meusé geutôh ék, grum, grum, i'uet lé bumoe, i'uet, Teungku. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itu nyang teupo ék Nabi. Maka ék i'uet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe, Teungku, lheueh tatôh ék, 15 uroe ngon geutanyoe ék. Jadi, ui manok, manok ya si ulée hai. Taba bak asée, ya, kiban. Itu ulée asée, king ék ganyang, ék ke bang. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureuëng-ureuëng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot, keureutah jih panyang lagée bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok keh geutot. Watée geutot, geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watée maté apui, sab asab. Itarek tu, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab, geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladom bak ulée bék keunong darah tinggi. Jadi, ureuëng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagée nyoe, mantong payah that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi, pakon? Ureuëng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watée geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukup le jameun, hana tatuoh meujaga pi. Tasok sipatu pacok bék ikab bak gaki, teuh tawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabé-sabé, taluek lam geutiek beubék iteumeu kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Nah, ini kan habis dengar dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureuëng nyang keunong darah tinggi ba u Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah tu, Teungku, icok jarom, icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ipeukab. Cun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladom lam ulée, Teungku, bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka ipeuduek. Na nyang model bak lidah, karena kanker lidah hinan ipeuduek. Watée ka troe lintah rot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jih ureuëng awai nyang na di Lam Gapang, hana payah nyan ideh Medan, Teungku, lheuh ikab nyan tatanyong mandum deuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300.000 ikab lé lintah. Jameun di Lam Gapang lheuh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Itu oleh lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, Teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di Lam Gapang nyang cukup bahaya, Teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, Teungku, i'uet péng rakyat. Maka lintah jih maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak tatimbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jauh deh, hana mudah lupa pi. Ka, meunyoe meunan cerita kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubat jamok. Bék ikab lé jamok, ikab lé pijét bak kasô. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Maka, Teungku, meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ini ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watée keunong darah tinggi keunong stroke. Maka na ureuëng di Lam Gapang nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Nyan hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watée lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah neupasoe lam kaca lagée nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat, "Keunoe jai lé." "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe, kasom siat, bék na ureuëng kalon beuh." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kusom nyoe. Meunyoe kusom inoe geu-eu keudeh takot na ureuëng kalon. Kusom inoe hana geutuho meusom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geutakot na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn keu Nabi meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blah geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai tengok hom lemong jai. Keuci ban pikir dengkuan lah cara politik. Ya politik ya, hai politik yang ka semangat, cara semangat saya kan juga. Bukai leh. Geucok darah Nabi geujieb, watée lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka ya Rasulullah." "Aman?" "Aman ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "1000 persen hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neusom?" "Lam pruet lôn ya Rasul." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Droeneuh pernah neupeugah ya Rasulullah, 'Bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka.' Nyang keu darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, malôn kiban ya Rasul. Hai peue kiban lagée tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saát nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan neutrok bak darah Nabi suci. Tapi bék neuwoe rumoh neujieb darah ndeuk. Ha, idroeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe nidroe. Hana jilah darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia nunggu. Hai. Bak saboh watée Nabi Musa, Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Keu dali kalam, "Wa kallamallahu Musa taklima." Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saát geubeuet kaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu. Suet silop. Bék peulop silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet." Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid, itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék u la, kubu la u droeneuh. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Sebab meutunyok keunan nyoe, u la, ôh jeuet nyoe. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribée aga mulia langét. Pakon? Seubab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe puta nyang hana. Ci neupeugah puta nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Na kuatôi lôn. Ureuëng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na boh hana? Puta desya rayeuk, tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureuëng tinggai seumayang boh hana? Berarti na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di lam gapang. Ureuëng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek. Dak meudiek kan geuseuôt. Ka geuteupeue keu bangai keupeue ka tem kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun geupeurumoh nyan pih aneh lom. Geukheun geupeurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dak meudeh keu jeuet geuseuôt, oh, limong boh aneuk miet ka bak sibangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan dosa ngon lakoe na hinoe. Ureueng meuzina na lam gapang boh hana? Na. Pakon beuhe neukheun na Teungku, geutôi bak geuchik? Seulama lôn duek bak geuchik Teungku, insyaallah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe Teungku. Adak teukeudi, geurebek, idrop, zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh Teungku kosong ka lhèe buleuen tidak pernah ditempati, hana ureueng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureueng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok, ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, peue kheun kaca reben jih hitam that Teungku, tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugo-go. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udép di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureueng geumeukawen, syarat bèk meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bèk pasék. Ureueng tinggai seumayang pasék, ureueng peubuet desya rayeuk pasék. Meudesya ubit mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi desya rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuk neuh. Neupeukawen aneuk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuk. Sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saát han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saát han sah nikah, putai peugah awaknyan. Imeuzina. Ya, neueu leumo dua boh neusie, imeuzina aneuk ni rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuk rumoh. Gara-gara ayah hitam seumayang. Ya, nyan cok malah nyoe. Nyang bèk kadang-kadang teugop, kadang teudroe maséng-maséng. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulèe taneuk deungoe malam nyoe. Nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe. Tapeuzina teuk, imeuzina teuk, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhèe, Teungku, dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jelas, eunteuk meuwoe lom bak peucina buta hana jelas. Mantong teuh mupat geuchik dan teupeu kui mungkai meuwoe lom ngon lakoe nyan. Uroe nyan ka taleuek lhèe, ka lheueh ka peucina buta. Ka, pat keujadian, inan ni Lambaro. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuek singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilèe. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkira ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. I meunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya i meusetuboh ngon agam jih lé meunikah. Beu italeuek lé peuleueh lé agam jih. Lé italeuek ideh habéh masa iddah. Barô i meukawen lom ngon lakoe thon. Meukawen lagèe thon lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam lheueh keujadian ka i meuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, Teungku, meuzina teuk. Maka geupeugah lé Nabi, "Han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina." Meunyoe nyoe ceurita Teungku ka peunoh gohlom? Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe keuh hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langèt, Teungku. I langèt hana. Ci neutanyong bak polisi, bak polisi, ci neutanyong. Na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana i u langèt. Maka langit itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureueng-ureueng nyang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugét Apollo macam dum nuku eh buleuen sagai han troh u langit. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langit Nabi nyang keu ngon silop juga. Langit keusa, langit keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan tho meureumpok, nabi-nabi laén meureumpok sebab tidak berdosa. Meureumpok Nabi Adam, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf, meureumpok Nabi Idris bak langét keu peuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujuh, Teungku, bak langét ketujuh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan Teungku malaikat yang mukarrabun. Malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat, meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh neusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata daripada aras. "Laulaka, laulaka lamma khalaqtu aflak." Adak meukeun karena gata Muhammad nyang arah-arah nyang kupeugah sapu dan kupeugah sok ju keudeh bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tom neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet ku ilong ata nyan. Neueu bak ulée ureueng agam nyang sok-sok tupi putéh, ladom nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, ya teuh ulée na gamba keunan meunoe, jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang meuseujid, meunoe tincu, bacut, sab, meunoe. Rupanya itulah gambaran sendal Nabi Muhammad, replika keunan awaknyan. Nyan keu gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah ra'sun, ra'sun adalah aras, aras artinya tempat yang tinggi, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud, ulée nyang tempat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng kali geusok tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupiké putah. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad. Rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mantong lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan nan Nabi? Abdul Muthalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muthalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad, aneuëk lôn ayah." Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuh." "Ahmad ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan. Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyan ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, meunan. Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Nah, maka tanyoe teuh na aneuëk, teuh ka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusi na aneuëk na ka ramé meulimong di rumoh teuh lahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." "Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka." Nyan kelebihan. Nyan dak neupeugét khanduri rumoh Teungku neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri ngat beureukat khauri droen. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe, neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan droe Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambông Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad Junan. Tapi bék na nyang tri soe nan Muhammad na pakai tok. Bék trok keunan bangai. Ka, maka hanjeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad hanjeuet ejek. Tanyoe ureueng Aceh aneh deungoe. Meunyoe gob, gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, ideh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié Aqua uroe nyan hana jieb lé. Nyoe lawét nyoe ka meulai ilom trok Aqua. Uroe nyan kali mineral tu. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca Aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureueng pasoe pih tabak tanyoe, pabrék-pabrék bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis ié Aqua han tajieb. Nyan duek keu tanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagèe nyan di Aceh, hana maté dong. Teungku nyang ureueng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudoh beungoh cit neubuka TV, plak neubuka TV, Trans 7, Trans TV, macam dum sab, cit kana teungku-teungku dum. Nyang model meunoe na, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taejek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taejek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureueng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz nyang membahas i sampéng artis. Artis i jingkai i saboh leubeh. Hinan geupidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureueng tanyoe. Meunyoe ustaz gob. Tapi meunyoe ustaz di Aceh Teungku, meusi geudong ngon ureueng inong tuha. Makai lôn trok bak dong poto yo ku. Padahai ureueng-ureueng tuha nyang inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto jeuet Teungku sigoe, ipi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipeuduek laén, keu teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban nakah nyoe. Meunyoe teungku cit ka tapreh-preh, nyan malam nyoe pat na irekam-rekam, nyan bèk kapeuék bak YouTube, karekam ka keurok mantong. Bèk kapeuék bak YouTube, nyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watèe ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat Teungku Wahid dan meulakèe bak Allah." Tapi nyang abéh sakét imiyup nyan, teungku nyan tukang peugöt lawak. Teungku peugöt lawak, seudangkan di Jawa peulawak jeuet keu teungku, jeuet lagèe. Ya kan? Sira imeulawak isampaikan agama, jeuet lagèe. Pakon teungoh agama nyoe roh tapeugah, bak tapeugah lucu bacut beungéh jih. Ipeugah teungku ka peugöt lawak, nyang ban teungku akhé zaman. Eh, ikheun keu teungku, padahai ma jih cukôp galak deungon dakwah kèe ma. Nya, nyan ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, pané teungku nyan péng lam ulèe geuh, nyan ka jok péng sijuta ka beureh. Ipiké sijuta geujok, padahai leubeh. Pat peuneujak. Meusijuta itu alang cu geujak keunoe, geumpah keu minyeuk moto sagai, pue sapeue. Ya, bukan lé keu jak mita péng nyoe, beutôi lah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu péng, ipeugah lam ulèe geuh péng. Di Jawa dum teungku nyan, ubena teungku di Jawa, ikontrak teungku. Ikontrak nyan bak Trans7, Trans TV, trok bak ban keuneuk dakwah, dakwah di Jawa mudah, Teungku, 15 menit dakwah. Si Aa lé ka reklame ka nyoe Lasegar, ada nyang ka Wadimor, trok bak bajèe ibi lé Wadimor, ija krông ibi lé Wadimor, trok bak Lasegar, jép inan 15 menit, duek lé beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peutah reklame. Hana sapeue pih. Bajèe-bajèe ku jisok keudroe, ku ija krông ata kubloe keudroe. Dan neuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Dan tapi jihina lé ureueng, nyan ban kamoe nunggu. Maka teuh lôn pike nyan karap lôn keumeuk pré dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet-seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan teuntang lôn pike karap lôn neuk pré nunggu. Tapi entah sigoe-goe isah lé ulèe, ya Allah. Hom Allah nyang teupeu lôn jak lé lom. Ya, malah lagèe nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe nyoe ka trok lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan nyoe lakèe, untuk banyak hana lôn jak. Pidie sebenarnya hana lôn jak. Ceuneuk tanyong kali nyoe Pidie nyan meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak, hana meuka rupie lôn tem jak. Padahai sigoe lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, dua malam habéh watèe lôn. Ya lôn woe keu singoh, singoh lôn woe, malam trok keudéh lom. Meunyoe lôn dakwah idéh dua malam, jaga raja keunoe simalam leubeh watèe, tapi nyang keuh bak sayang lôn keu droeneuh lôn jak. Bukai lé, keu nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jiejek, maka taboh nan Muhammad han jiejek. Hai, nyak meutuah, aneuk eu. Bèk kheun-kheun nyoe keu seuring that aneuk tanyoe watèe taboh nan Muhammad jikheun, Muhammad bheng toh beunteuk teukeujot kaméng. Na, na kan? Hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet kheun, dosa nyan. Sebab sifeuet tanyoe ureueng Aceh, ceuneuk beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh, beuh, ceuneuk beuh. Lôn kon keuramat, Teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi terbukti ceuneuk kalon, beuh. Nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe ceuneuk kalon. Tanyoe lagu gob, na tom taijek. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Kemana, kemana, kemana." Golom na HP ka viral lagu nyan. "Kemana" nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh puta. Ho, na tom takheun, ho, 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 ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa dia kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Ceuneuk lagu gob han taijek, tapi lagu droe teuh taijek. Cit deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé, karena ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit, nyoe bèk neudeungoe su, neudeungoe lagu. Cit deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana ka lôn ba i gampông. Tapi cit deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek cit deungoe beuh. Ka deungoe nyak beuh, keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng, putéh kunéng, ék kaméng, meujampu mirah, ék gajah, meukang gajah ma jipeulara. Maka lôn peugah teutap diejek. Abu Syik ureueng gasien bak FB na Teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureueng? Ureueng Aceh, bèk tapeugah ureueng Pidie, sabab kan mandum ureueng Pidie lagèe nyan. Kan? Ureueng Aceh. Tapi di Kanada tinggai. Soe nyang jihina? Ibalek keuh keunoe Abu Mudi jihina, Abu Tumin jihina. Padahai jih ureueng Aceh, i Kanada, pakon han diejek ureueng Kanada, i tangeun budok nyan. Nyan, tapi jibalek keuh ulama Aceh jihina. Maka wajar ya, sang meunyoe lôn peulisi, meunyoe kuteumeung jih inoe bak utak ya kutimbak. Tamong penjara beutamong weh. Nya, ulama tanyoe jijeuet hina lé limpab nyan. Abu Cik gasien, lheueh gasien paléh sigoe teuk. Penghina ulama. Maka nyoe keu lôn peugah bèk hina-hina. Ka kahina lôn, bèk kahina Nabi, aneuk meutuwah. Hanjeuet kheun-kheun lé Muhammad Beng tu geunteut jeuet amé. Nabi Muhammad cukup mulia, cini ulôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad, BO nyoe cit ka teulat nyoe. Ka, BO tu lôn peugah. Allah neupeugöt Nabi Allah Adam, manusia pertama, neupeugöt Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Na bak kayèe han geubi pajoh boh, ka han geubi pajoh bak, han geubi pajoh boh. Han geubi pajoh, bèk pajoh, siap ya Allah. Adam ngon Hawa siap ya Allah. Rupanya geupeugah Iblih lé Allah. Watèe Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syeuruga, irayu teuh Nabi Adam beupajoh. Uroe malam jirayu sabé-sabé Nabi Adam beupajoh. Rupanya akai Iblih lam syeuruga kan ka brôk. Nan doa akai Iblih, rupanya Iblih nyan, teungku, hana seunang jih meunyoe seunang gob. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Ya, mana? Ci neu, poncong, na turi poncong? Nah, hantom meureumpok kan, dan lakèe bèk meureumpok kan? Ha, ci neukalon poncong bak TV, meunoe ceurita poncong teuh ijak bak rumoh gob. Ijak bak rumoh gob, teungoh malam itok-tok pintoe. Geubeudôh ureueng po rumoh geuplueng geubuka pintoe, hana ikheun assalamualaikum, seubab jih hantu. Ibuka pintoe, sat, geubuka pintoe lé ureueng po rumoh. "Siapa? Soe?" Hék geutanyong hana meusoe. "Soe lé nyoe? Bèk mayang-mayang." Geucok geukunci pintoe, sat, geutamong u dalam. Rupanya ibeudôh itok-tok lom. Geujak geubuka lom. Sampai trôk bak keu lhèe goe kadang-kadang meuulang-ulang, "Soe lé nyoe?" Nyoe hana kubuka lé. Bak kali keu lhèe mandum itok-tok, geujak geubuka, "Soe lé?" Idong ju, ipeuyô. Lheuh ipeukeujot lé hantu nyan. Ureuëng po rumoh meunyoe kon maté ngon pansan puta geuh nyan. Teuntée meunjerit, geukrieb geulakée bantu, "Bantu, tolong, tolong!" Gobnyan ka geukrieb-krieb ka geumoe, di hantu kiban jih? Ikhém. Sira iplueng, sira ikhém. Nya, rupanya seunang até jih. Pakon seunang até? Ka susah gob. Nyan akai hantu nyoe. Beususah gob barô seunang jih. Lôn tanyong, ilam gampông na ureuëng model nyoe? Na. Untée susah gob seunang gobnyan na. Gob bloe moto bak yatret bum lam lueng gaya lagée dai geukhém, hmm, cok li. Rupanya gob teumaté jeuet keu hantu, gobnyan udép ka jeuet keu hantu. Ha, nyan akai hantu, akai iblih lagée nyan rupanya. Teuka susah gob seunang gobnyan, nyan akai iblih. Maka beutingat nyan. Tutong rumoh gob, hmm, blah até, cok li. Nyan ka itamong, nyan ka itamong. Aneuk gob ipok lé moto, cok li. Nyan ka itamong iblih nyan, beutingat ju, oh, ma ka itamong ata Teungku Wahé peugah malam jéh. Bagah-bagah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, lakée meuah, ya lakée meuah," ju peudit. Nya meunan, rupanya meunan. Iblih irayu Nabi Adam, lheuh irayu Nabi Adam, neupajoh lah boh kayée nyan. Lheuh neupajoh boh kayée nyan, sehingga teusut pakaian syurga, teulhon bandua Adam ngon Hawa. Sampai geujak cok ôn kayée syurga geupeugét ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Adam saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddon nenek laki-laki, Jiddah artinya nenek perempuan. Nek neng bahasa kamoe, nek neng manusia. Ya, hideh geutik di Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, na lagée nyan ipageue manyang, lagée-lagée stadion bola. Di sanalah kubur Siti Hawa. Rupanya geupeutreun Nabi Adam. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit. Meunan treun iblih, teungku, u laôt ijak iblih. Puta ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt nyang na laôt, "Eungkôt, Nabi Adam pulan-pulan keusalahan Nabi Adam." Ibongkar rahasia keusalahan Nabi Adam lé iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, meuipeugah deuek ban saboh laôt ipeugah. Ipeugah-peugah lé eungkôt. Rupanya supaya nyoe ceurita nyoe bék panyang lé, Allah Taala neucok eungkôt neutarek lidah. Maka makhluk Allah nyang hana lidah nyan keuh eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Binatang laén mandum na lidah, teungku, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop Swallow lidah. Keubeue ubé silop Mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, hana beutôi teuiba lé mugée singoh neukheun bak mugée eungkôt, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kée neuseuôt. Maka ureuëng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan, neukalon eungkôt igalak meuupat. Maka watée di akhirat geupinah lidah, nyang abéh sakét di donya geupeukreuh lidah. Pajan? Watée maté. Teukeuneuk maté. Padahai meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tateumeung kheun la ilaha illallah watée maté teuh tamong syuruga, tapi payah bak takheun, kreuh lidah. Beudôh teungku imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah, "Oh." Geukheun teungku imum, peue oh, ma ka oh. La ilaha illallah. Mantong, oh. Beutôi teungku imum ka bunoe ka oh, oh, kiban. Jadi mati pahan, keh honda-honda kok pakai. Ka, rupanya Nabi Adam geuklik, geumo sabe-sabe, ié mata Nabi Adam lagée laôt ka jeuet nunggu. Sampai bak ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeuneh bak kayée. Yang pertama bungong lawang. Nya, maka bungong lawang tatiek lam kuah, sebab jeuet bak ié mata Nabi Adam. Yang kedua, pohon kayu manis, kulit manis, nyang jeuet bak ié mata Nabi Adam, gara-gara geuklik Nabi Adam. Meunyoe tacerita, panyang cerita ié mata, sampai dudoe binatang nyang ajaéb nyan. Bék lé lôn peupanyang rak nan, ku nyang peugah keulebihan Nabi Muhammad. Dudoe teuingat Nabi Allah Adam ka treb ka lhèe reutôh thon leubeh geuklik-klik nan geumo, meuteuingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam teuingat, geunyoe payah dat seutôt ho Siti Hawa. Beudôh meugeujak ateueh seutôt Siti Hawa. Geujak sabe-sabe. Uroe cukôp tarek Teungku. Bak kayèe hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, neujak sabe Nabi Adam. Su'uem lam ulèe troh lam tapak gaki su'uem Teungku, geujak sabe-sabe. Rupanya ka bak meuploh-ploh thôn bak geujak nyan, troh lah iho u kota Meukah. Watèe trôk kota Meukah na bukét, saboh bukét manyang. Nabi Allah Adam neuék ateueh bukét nyan. Neumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah." Teunyata deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Jadi Jabal Rahmah nyan bak teungoh-teungoh padang luwah meunan. Hinan na bukét Teungku, bukét teudong meunan. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jéh Teungku, karena watèe jak troh keunan, ipeugah ju keunan, keunan plueng, ureueng treun moto plueng laju Teungku, hana peugah-peugah lé plueng laju keunan. Ladôm ureueng inong geupakék kacamata, ubé-ubé raya geuplueng ju keunan, pakék payông, uroe su'uem that-that. Ilông pih lông plueng ju, hom ka plueng rupanya baloe ék, roh salah ék, rot likôt lông ék. Karena meunoe jih Teungku bebas meunoe hana teupat, teuh rot keue, teuh rot likôt. Pakon lông teupeue nyan likôt, 2016 lông gisa lom. Lông jak umrah baloe rot keue, rupanya na reunyeun jih seumén gèt beugèt. Ilông rot likôt, rot aneuk batèe nyang keu ék jameun. Kok hék dah ramé ureueng ék Teungku, kon lông mantong. Ban taék na tulésan pamflet, ituléh bahasa Indonesia, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh Teungku. Teunyata watèe trôk u ateueh bukét nyan, na tugu raya saboh. Ka peunoh icorét lé gong Teungku. Peue ituléh ureueng, ureueng umum nyan asai troh keunan geutuléh jodoh. Sebagaimana Nabi Allah Adam geulakèe jodoh, maka tuléh jodoh ureueng. Nyang bahasa Arab tuléh bahasa Arab, awak Pakistan tuléh bahasa droe, tuléh mandum. Awak tanyoe na nyang ba spidol tuléh inan. Peue jai kai tuléh? Ilông Teungku han lông jeuet tuléh. Hana pat tuléh lé. Dan han lông jeuet tuléh ateueh jodoh gob. Lôn takot rhot jodoh gob keu lông, geubuet lông ngon gob. Hai dam paké. Meunyoe taneuk paké peue marah, ilam gapang dam paké, hana meuwoe bubut keudeh mah. Padahai Allah geuyue kan geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureueng asai ka geuyue tuléh-tuléh, duek inan ateueh bukét nyan, batèe bibiraya duek lam kiek batèe meudoa. Nyan pasti doa meunoe Teungku nyoe ka lheueh lôn prediksi doa. Aneuk miet muda-muda nyang i luwa, i peureuteh dong bak jalan, meunoe meudoa Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Meudoa jih lagèe nyan Teungku. Iji dalam cara meudoa, bèk teulampau umum that, bèk teulampau teuperinci that meudoa. Nan doa. Meusti umum that meunoe tameulakèe bak Allah. Ya Allah, Teungku neubi aju nyoe hana kulakèe lé, droeneuh ka leubeh teupeue. Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan umum. Allah cit geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapeugah nyoe, adak kupeugah pih ka lheueh teupeue droeneuh, ya Allah. Hanjeuet. Peugah cit. Maka geupeurunoe doa, na peureulèe panyang umu, tawil umurana. Peureulèe beumudah rezeki. Allahumma in kana rizqina. Meunyoe peureulèe tanyoe putai nyang talakèe beukaya. Allahumma ya Ghani ya Hamid. Na doa. Bèk peugah hom pukul lakèe mangkan teupeue droeneuh. Hanjeuet. Itu terlampau umum dan bèk terlampau terperinci that. Nyan pih bèk. Meulakèe bak Allah lakèe rumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana Nabi, ya Allah, beu-ék kupeugöt rumoh beuton pintoe bak meurubo." Teumpat éh Supreme Bed, ya Allah, dalam pakai AC, LG, TV LED. Ali nyan bak ra pingan, ya Allah, beuna pingan tapak gajah bak glah beumeutuléh mama papa. Hana payah peugah bak Allah, rot bak glah meutuléh mama papa. Cukôp tapeugah, "Ya Allah, neubi beu-ék lôn peugöt rumoh saboh nyang raya, beuna asoe beuleungkap di dalam." Meunan. Lakèe jodoh bak Allah, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salehah. Beu-ék lôn peulahé aneuk-aneuk nyang saleh dan salehah. Beulahé aneuk nyang bak lôn, ya Allah, beujeuet keu ulama." Meunan dah. Bèk sampé ateuh, "Ya Allah, neubi nyang putéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, ôk beuteupat, bak binéh keueng beuna ék lalat." Hana payah peugah hari. Ya, udah. Ka? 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 Nabi Adam, nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda meunan meudoa. Nyan nyang gadih-gadih, Teungku, nyang gadih-gadih. Beda nyoe dara gadih. Peujeuet, kon peujeuet saban mandum hi. Hana doa lawét, lawét, lawét nyoe Teungku nyang ka limong boh aneuk raya buleuen keunong ngon nyang hana gadih. Pada tu. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keunan. Nyang duek ju lam lungkiek batée, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan, nyang gadih-gadih. Oh, nyang tuha-tuha. Hana deungoe lé, yo. Nyang tuha-tuha artinya meunoe, nyang kana peurumoh, kana aneuk, trok keunan lakée cit. Mampu lakée Teungku, lakée jodoh. Mangkana Teungku, lakée tamah. Nyang habéh gura geujak ngon peurumoh, peurumoh duek likot, gobnyan baca doa ikeue, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa habéh oh baca. Maka doa nyoe na dua boh teumpat lagée seumayang. Seumayang itu ibadat. Maka seumayang tanyoe na jihar, na sir. Artinya na seumayang rayeuk su, na seumayang ubeut su. Meusti mugreb raya su. Isya raya su, suboh raya su, luho hana payah raya su, asa hana payah raya su. Berarti sembahyang itu doa, doa saja begitu. Berarti cara berdoa tanyoe lagée nyan. Watée sidroe rumoh, hana payah raya that meudoa ngon sidroe rumoh. Bék sampai tanyoe rumoh toe ngon rumoh gob, bui raya meudoa teungoh malam. Ya Allah, nyoe ka lôn beudôh, ya Allah, lôn seumayang tahajud. Nyoe dong tahajud lôn, ya Allah. Itanyoe tameudoa nyan beugeudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh na tahajud. Hana payah, cukup hanya Allah dan kita yang tahu. Ya Allah, lôn hamba Droen nyang berlumur dengan dosa, ya Allah. Le that dosa nyang lôn jak pakiban lôn meurumpok ngon Droen, lôn berdosa, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, nyang pertama lôn hana kujak beuet, ya Allah. Lôn le tinggai sembahyang, ya Allah. Lôn le tinggai puasa, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah, keu gob sabe, ya Allah. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Hana payah raya that su. Sidroe watée, tapi watée jeuet keu imum beuraya su. Itanyoe meubalek-balek, Teungku, watée jeuet keu imum na nyang meu-em-em. Ureuëng ka ramé likot. Di ureuëng likot geupreh pajan tu amin tu. Wassalam. Kutu oleh ureuëng likot, "Alaikum." Ya, "Assalamualaikum." Di ureuëng likot kahék, karap jaro-jaro. Meunyan nyan karap roh tatanyong, jadeh doa peuhan. Mana kamoe meuawoe hai meuaduk lé inoe lam pucap. Karap-karap roh takheun meunan. Maka watée na ureuëng likot su beuraya, hana peue beuraya jeuet su. Ipeugah lé ureuëng ria, pane ria, ria lam até kon bak abah hai bangai. Meunyoe lam até tanyoe hana ria peue masalah. Gara-gara sôk bajée jah, kon mandum ureuëng sôk bajée jah ria, kon bak bajée jah iduek ria. Iduek ria lam até, kadang-kadang bajée oblong tasôk pih ria. Meunyoe masalah sôk bajée jah, ita kalon mandum bajée jah isôk seubab sijuek. Ituntut lé keuadaan. Meunyoe meunan kan Teungku, bék na peugah nyoe ka kusôk ija krong barô ria. Ria nyan bak ija krong brok iduek ria. Ladom na nyang geusôk ria, nyang brok nyan tinggai.